Lima nono. Iya, iya, iya. Bisa masuk. Baru programnya ada bahasa voli plastik sama cuy lah. Nomor satu. Nomor satu. Pilih dong si pada-pada masuk lagi. Ya, siapa voli voli dan nebo dan balik itu saya dari bisa lah pilih. Malah tisa kada bela. Lalu lau ke dawur dari mau pindah jadu tu bayu. Kepada mana jalio baci kau bau. Ini, ini. Iya, iya, iya. Nah, dia putar-putar nak kahera tu. Gimana ya, Iba? Dia orang nama saya ni aku suka. Orang lah. Pak Gilimat. Susah dia ni. Susah dia ni. Gilimat, Gilimat. Ya. Ohalu föna, ohalu. Andre noku andre he, andre sama föna, ina hoi bakadre. Bakadre. Ni mane lo? Ina pas bakadre, ina padre. Hoi. Ohalu. Böi la fori. Nama mane föna? Wa bila kemu fu. Nama mane föna? Ni babara mö dani pas babuka wono, böröha. Na pada-pada ya bale. Halo. Pada-pada ya. Ina hoi babuka wono mö. Na pada-pada ya bo. Sara. Dua. Tölu. Puluh halu. Wah, puluh. Jangan halu juga. Naik bucik-bucik dengan rap. Karena biasa, Pak. Biasa na pertama. Terus ada muli. Paji kebala buji. Ai 10 menit tadi. Ai mukuna. Tuh ai mukuna. Mau tuh jihad. Kuta. Ngile. Loro. Tebaga na tofan sabua, Bu. Tofan na tofan sabua. Coba ya. Dua. Satu. Pak Bu, saya hui, Pak Bu, kunyah hui. Balik ya. Fofana, fofana, kaböl sabua. Sabua, fofana. Kaböl, kaböl. Bukan sisi. Yang si fofana. Fofana kaböl sekali tu. Nama la balia balik. Yahu. Yahu. Ben. Putar. Balik. Fofana, fofana kaböl. Fofana kaböl, sabua. Putar. Kau pui mana, Bar? Mana? Fofana sabua. Isu era, isu era. Satu kapal lo. Balik ya. Kapal. Sisi mana? Son so kana. Anggota si Fana ada belum. Ini ya, U. Kapera, eh? Kapera, eh? Kalah, bisa. Itu lain lagi main, Pak. Apa, Pak? Halo, Asla. Jadi, dia nak ukur dah ni. Ya, apa kerja? Bermain negara tu. Apa? Balik masalah. Ayo, bilang alo. Hobi dalam apa ni? Coba mi, coba lau. Hobi dalam apa? Ini lurus kau sekali ba. Dah kau halu, dah halu, boy. Lurus sekali. Dua. Sara. Dua. Tölu. Putar. Balik ya. Maju. Fana, fana, sabua. Pejawa fana. Pelan-pelan. Putar. Eh, salah. Sisi. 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 Macam bulu-bulu dah itu. Balik ya. Balik. Putar. Mana, mana? Fana. Eh, dah empat. Sisi. Sisi. Cakap kata dong, hai. Balik. Itu keseluruhan demi. Lalu, lalu sih, lalu. Fana. Lalu si lalu. Saya kan pun nak be. Kalau tegak dia, dia lah kaku. Lo, mau kamu ni anak bantang awal. Bang awal kena mali dan ani ai talau ai. Ai, tapi mana balala anak. Hah? Lite. Dia nasi lalu na itu bakal. Mana lite? Acara apa? Enak, malu nalo kan kita. Adehe arti bahasa Bali adehe. Itu semua kalau bamai saya. Adehe. Emang kecilnya na alio sakit. Ai. Waktu rumah itu, waktu rumah itu. Tak sama sih lah. Ini sama, Yesus. Oh, apa tu? Tunggu bakor saja. Saja. Tunggu bakor dalam tundu. Kuas ini dah. Oke, melurus kau sekali. Mai, awas aku. Luruskan. Terus. Ayo. Lö so sekitar dah ke. No, bari. Dan itu bola. Le pau ta. Jai. Oi. Siap? Siap. Lö, go ya nani ama. Kapera, kapera. Tenga imane kapera. Coba. Ya, saya sebab jurai. Bila saya sudah balu juara yang betul furi.